Aro kokmo ba ingga allo kharak kon ube wa kemba corona tukning ile. Kamba menyangi mewa ang awa ang kon tagele ningba kumele hangwa mu ide chogule ang. Hekkyang kon pakha pakha kon western country ha mo pokhe kon Burma ha mo e kon na pa ma kon Burma na ba UK, Hong Kong ha mo yakthungba yorik mebe ang mewa. Khamo ba yakthungba ha akkhe mero mewa e kon tukling le chogule. Khoi aje aje ko mewa ira tui, thikne chi mema sing mero. Oh, hansa. Mema sing mero bang gang ga atati khepsung lo yang lo thikne chi mema sing mo kiro ba banang. Kha kon tukmen tu ang khai wa ha dang be na ma tu ma kan khaching masang khaching masuk mendep na, bemi lok masang lok suk mendep na, ati sang keta ba kon tukmen jara. Aki suk mendep nu ira be adangbe kon jara. Allo men aro kokkine. Aro togi togi ko akiba sakmang ha the ha the sang sa kompa adangi. Sogi ha waro. The the cha maro kompa adangi. Koro kon tukling ha de ko kompa theang yakthungba kan ne nem bi ding lo aung ga ko. Men han je ko ja to ke ba yakthungba men bole ko yak ta ma na men nem ba bole ko yom bang chuk sang. Kapo ba kon kok mo ma kon mens ma kon yan bi cha ma ngam be nang bar sa mi ayang bar direct ade bar sa thang. Ati ade bar guni men bi da ma ni bar sa. Aro kon len option je loti la wa bar sa kon ram hing ma re ya stang se chok ma loti la wa bar sa ma wa bar sa. Kha rum mo yungma bar sa dang be. Kha rum mo yungma maksa wa ma men bi na wa na lok memba bi memba. A khen thi thungma sira thang sang thang. Kon mi sa la ku da kanin je niwa mo ta sang kethumba niwa ta sa bi mem ba sa la dang be ra. Oh, hansai. Aro ani ko na ko na nu ki kon pangbhe thangbhe mo pa ma ha, kon khodak mi ha, je kapu kap mo ha ni. Mejuti la ho, khake pung gara, khake la ba ne chi sum si the ya kora. Khoi ara, ma jok ma suktepa be adangbe na ko na ara, adangba yang oke. Kon sol jo gyang na ko na, sepsingma na gi ing te se, inggang na ko na oke. Do jo mo ara, ma jok ma suktepa. Ui ta ge ra niwa phumang mo. Hai na be li oke, sewa. Jokma sukte lo adangbe, aro jokma suk mende nen sang. Allo ko kon Nepal laje mo ang kon tukling ha, yorik sere ang nokma ha, yang kusiro wa kiro ba, inggang khemde lo wa. Khemde lo wa. Anang kon tukmeng ko kha, chet masang, tham masang, kha thema jok masang ni, mebik nem ba kelo ne ho. Oksa dang be, ano ma jok ma be kon ja, option do opai ano. Anang adangba isik che kon tukling lam sepsingma lai je, ano jokma sukte tiga. Aro angga lam ko, ani lam ko thesi wa ang, aro kon yukpo le ang chogu ro wa, aro kon lockdown ha chogusi ang, anang kon mana mana lum ipa wa amen kon program ha kerek ke hot chogusi ang wa, anang khani kiri kang do, kora asepsing aro kon len lotik ko sida ang sa kamba mebung menju te ang wa, sida kejo kompo kejo pa hare, kha mejogu ro meyak pa, kha inghang akhepsum la wa. Aro kolle sepsingma re lagi ko kamba mana mana lummo maksa wama na ko na charik mana hoyong kiling mo wa amen. Hakan phak malam do sepsingma suk hekkyang kan yak pang mo e pakha pakha pangjum ati meyung gara ani kedo kan rum mo e yungma. Ara pangbhe thangbhe mo ko kamba pakha ba mana ang meda kiro bang mebung nen, emang bela ladang meluk nen, pakha ba mana ang pangbhe thangbhe mo. Langghe mala ma men nanen bela chogule pangbhe pangbhe sigang ko kon tukling ha, kone le ka mera. Meda ne meket nen, anang kom pakha pakha pangjum ha mo ko sa university college sa keyakpa kon rum mo keyungba. Mosa, sepsingma kethumba kejaba ko khunchi lagi je kha rum mo e wama, sapma nipma sapma ro. Na ko na kha, kamba wama hayong kiling mo sarik. Wa amen le je, asepsing bi kiro ba si itung ga, sep. Men be, adangbe. Kuba kuba re mebato kon. Oke, romin thung men, sida mang mebato kon, e ba se kha to, sida to lagi. Aro, the pa mangbe. Kon la ko kamba nu bi jai, mero anang kha nuba e ke kora nang romin thung ba e anang awe men thiu ni, anang kong ko lati kethungba, aro lati pan lo. Kamba nu bi kon tukling ha, kon tukmen we pi, kiro ba kon nane hore kejokpa hare, khunchi pan lati bi lo ang ga jai. Kon nuba kejok kora nang allo kamba mana theang memek kang mesi ang bi. Mero kha na methung ang menu kuno. Kiro ba itung me. Asa ida. Anang bu masuk la dang be. Allo ko kon tukling ha nu ang togi togi ko kon yemmang tak te kon nu leng yomba yomba tukling ha ang mewaye, kamba sakmang ha ang kamba ipa. Na yom yomba sakmang ha ang te, khembela, khembela ba ki wanam ha upte mero theba ima re. Pama re ngalong sa amjek na, himmo bik mele pangbhe thang bik mu wa mele. Koro, khembela ang yorik mana mesye ang. Anang allo ang kon tukma tukling ha le, kon sansare bhori, kon iksa khambek men do walek. Kon mensam yapmi ha, kon tukling le, meme mesi ro mewa. Koro, allo jai ani mo, ani jai the po khebele, ara yakthungba jai, aje pahar pahar mo, aje thadak thadak. Awa ayung bele chogule, pangbhe thangbhe mo ra, awa bele chogule, kamba allo kharak jai, ani yakthungba ayungba ten ha mo, amba, charik jai, kon tukling ha jai menda ewa. Koro sang aro, konin, aro, kemekpa ga, kon tukling ha mo lam kesiba ga mesye mebe sang aro. Mensi kehingbang kewa aba, ko ma aba aba ha ga lo, na ko na, kon mo lam aro, kamba ga yakthungba, tin tom mang, akti pung mang kon inghak ma no, heme ma, wa amenang kon mo lam, aro, me kesiba ga mesye mebe sang kehingba ga aro, na ko na kon lam sepsingma chahaba ewa, aki ang sang sa aro, kon lati hingman len, lati life len, maya lak chok ne. Maya lak chok, ane chok le, ane kon lam sepsing chok man do ang yekpa pung, ane sepsingma ang kon len important nang wa. भाइरसले ग धनी पनि नछोड्दो रहेछ। यो समयमा र कन् येम्मो ग धनीलाई पनि लगेकै छ, गरिबलाई पनि लगेकै छ, पैसावालालाई पनि लगेकै छ। बरु हेर्नुले इपाजे बरु कन कोरोना सामदाङ चाहिँ ताजेङमा बरु याक्तु छुरे।